Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр. Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Эрнҗән Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков таңһчин социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә, экономикин болн хулд-гүүлһнә, тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна, селәнә эдл-ахуна, эрдм-сурһулин болн номин министерствд, Элстин администрацд, Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд давтҗ профессиональн белдвр кех зура белдх даалһвр өгв. Әрәсәһәс һазадын орна предприятьмүд һарчах учрар мана орн-нутгт көдлмш уга үлдсн улсин то икдх гисн тоолвр бәәнә. Бидн Хальмгин улст профессиональн белдвр кеҗ, өдгә цагт керглҗәх эрдм дасхд дөң болхдан белн бәәнәвидн. Мана таңһчд көдлмш цуһараднь күртх, нег үлү тосхлтын, хаалһин болн селәнә эдл-ахуна отрасльд. Көдлмшәс әәдг уга күн бийән болн өрк-бүлән теткх арһ олҗ авх гиҗ Бату Хасиков тоолҗана. Президентин зәрлгәр давҗах шишлң операц хойр күцлтә: Донбасст төвкнүн бәәдл тогтах болн Әрәсән меҗәг әәмшгәс харсх. Талданар келхлә, мана орн-нутг бийән харсҗана. Путина Украинд давулҗах үүлдвр төвкнүн болн тогтун бәәдлин төлә күцәгдҗәнә гиҗ мана региона әмтн тоолҗана. Орс келтә улсиг алҗ, мана орн-нутгиг уга кехин төлә цергә инфраструктур икдүллһн — цуг эн тоот Киевин һардврин кеҗәхин аш гиҗ иргнмүд тоолҗана. Хальмгин чонҗар Донбассас дәәнәс зулҗ йовх әмтнә төлә дөң хурагдҗана. Элстин болн Хальмгин архиепископ Юстиниана зәрлгәр эврә гермүдән хайдан Әрәсәһүр Донбассас болн Украинас ирсн улсин төлә дөң экләд хурагдҗана. Эн акц ирх нарн өдр дәкәд нег давулгдхмн. Буйнч керг-үүлдвриг чонҗин буйнч кергин синодальн әңг һардҗана. Сән арһлач иргчән тоолна, нег өдрә ору хәлүгә удандан көдлхин тускар ухална. Өдгә цагт экономикт тогтсн бәәдл иим арһ бизнест өгчәнә. Кесг арһлачнр иргчүр итклтәһәр хәләҗәнә гиҗ келҗ болҗана. Тодрхаһар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Хот-хоолар әмтиг теткҗ, эн халхар әәмшг уга бәәдл тогталһн орн-нутгин һол кергин негнь болҗана. Цуг орн-нутгар кеҗәх эдл-уушин аһу баһрулх уга өөдән чинртә хот-хол кех күслиг арһлачнр күцәҗәнә. Элстин предприять көдлмшин нег саамд 600 һар эдл-ууш махнас кенә. Өдгә цагт тогтсн бәәдлиг тоод авхла, делгрлтин шин эв-арһс һарчана. Әмтнә неквр шинҗлҗ, предприять һарһҗах эдл-уушин то икдүлҗәнә. Экономикин халхар тогтсн бәәдлин тускар мана таңһчин иргнмүд ухан-тоолвран хувалцв. Эн дәврлҗәх цагла ухан-седклән чаңһах кергтә гиҗ эдн тоолҗана. Сүл цагт тогтсн бәәдл тоод авч, Әрәсән правительств эдл-ууш һарһҗах арһлачнрт немр льгот өгч болн дөң күргҗәнә. Эн учрар кесг предприятьмүд һарһҗах эдл-уушан хойр дам икдүлҗ, кергән делгрүлх арһ авчана. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Келн улсин «Сән чинртә хаалһс» төсвәр Хальмгт 2022-гч җил 132 дууна һазр ясгдҗ, некврлә ирлцүлгдхмн. Энүнәс 115 дууна хаалһ региона чинртә гиҗ таңһчин правительствин сайтд зәңглҗәнә. Дәкәд 16 бәәрн чинртә хаалһ Элст балһснд ясгдхмн. Целинн районд эн җил 8-ас үлү дууна хаалһ ясгдхмн. Дәкәд болхла һурвн тагт ясвр орхмн. Ирх җил келн улсин төсвәр 108 дууна хаалһ ясгдхмн. Энүнәс 93,5 нәәмн объектар бәәх региона медлин хаалһ болн 14 дууна хаалһ Элстин 12 хаалһсар күцәгдхмн. Школан чиләҗәх көвүд-күүкдин эк-эцкнр негдсн государственн шүүвр өгв. Эсвәр өгчәх шүүвр цуг Әрәсән «Нег өдр эк-эцкнрин төлә» давулҗах шүүврин акцар Элстд 4-гч тойгта школын ул деер болн таңһчин районар 15 хайгар давв. Энүнә төлә шүүврин ахр янз авгдв. Орсн даалһврмуд шүүврин нег әңгтә болв. Цуг эн тоотыг күцәҗ, эк-эцкнр шүүврин тускар медв. Дәкәд болхла эк-эцкнр сурһульчнр яһҗ шүүврт орх, видеохәләврин болн энүг хөөннь яһҗ үзҗ болхин тускар, аудиторт КИМ бар, белн көдлмшин сүүдр яһҗ авхин туст тоотла таньлдв. Эн акцд 300 күн орлцв. Эврә медрлән муниципальн болн региона һардврин көдләчнр бас шалһв. Хальмг Таңһчд Бамб цецгин фестиваль давхмн. Байрин керг-үүлдврмүд мөрн сарин 2-ас авн хөн сарин 2 күртл давхмн. Сарин эргцд гиичнр болн таңһчин бәәрн әмтн соньн тоотла таньлдҗ чадҗана. Фестивалин һол үүлдврмүд Цутхлң талвңд, Иньгллт болн Диилврин паркст, дәкәд болхла Сити-Чессин ца бәәх теегт давхмн. Фестивалин йовудт мастер-классмуд, мөр, темә унҗ, саадгас хад, келн улсин бөк сөрлһнә марһас, үүлдврин коллективсин концертмуд, этно-рейв-шоу, хот-хоолын, баһчудын фестивальмуд болн бәәрн эдл-уушин яарм болхмн. Фестивальд белдвр өргнәр күцәгдҗәнә гиҗ бүрдәһәчнр зәңглҗәнә. Эн җил керг-үүлдврмүд Хальмгин цуг районар давхмн. Дәкәд болхла гиичнр туризмин объектмүдт одҗ, мана келн улсин тууҗла, сойлла таньлдҗ, мөр, темә унҗ, саадгас хаҗ, хальмгин хот-хоолла эдлҗ чадҗана. Таңһчин районар этнографическ фестивальмуд, спортын болн йиртмҗ харлһна керг-үүлдврмүд давхмн. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд оютнрин спортын клубин ассоциацин региона чемпионат давв. Марһана зурад волейбол, баскетбол, футбол, шатр болн ширә теннис орв. Бүрдәһәчнр өөрднр оютнрин спортын клубин элчнр АССК-ан халхар таңһчин ик сурһульд давҗах ик марһан тогтсн авъяст хүврсиг темдглв. Җил ирвәс марһанд орлцх улсин то өсәд йовна. Эн саамд 300 һар спортсменмүд хурв. Тиигәд спортын марһас кесг өдр давв. Диилвр бәрсн орлцачнр мана таңһчас цуг Әрәсән ик марһанд йовҗ орлцхмн. Элст балһснд «Белая ладья» цуг Әрәсән марһана таңһчин девсң давв. Энүнд орлцхар таңһчин нәәмн школмудас 30 һар сурһульчнр хурв. Марһана ашар 1-гч орм Элстин 3-гч тойгта школын сурһульчнр эзлв. Эдн Хальмгас цуг Әрәсән марһанд орлцхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.